Nella g temnaḍt n Merzuga, g umerdul-ad kessant kigan n texxamin n teqbilt n Ayt Buni, igan yan ugzum n teqbilt taxatart n Ayt Xebbac. Medden-ad mqarbaḍen izdi-ten umyawas n akusen d lɛwayd, igan tirsal timeqqranin n tmurt-nsen. Yusef iga agujil zeg ma id isul imeẓẓi, la ittafa iman-nnes ad idda ikessa ulli, ugar n adda yella d medden. جا عندنا العريس، ما عنده لا والد لا أمه، مسكين، يتيم. وكيسرح للناس. جا لعندي كيسرح ليا شوي، قال لي: "الله يرحم والديك، دبر ليا في شي مرة". Ɛica nettat ɣur-s 13 n iseggasen. La tettwarga ad ɣur-s tili taxxamt-nnes d takat-nnes. مشينا للمرا، يعني، قبلوا لينا، ومشينا للعدول. هذاك النهار فرحوا مساكين كاملين. العروسة حتى هي قال لك: "جابوا لي، يا الله، الراجل". وحنا خدمنا الخير نيت وجاب الله فيه كاع البركة. Iwa, lḥemdullah Rebbi, nkun sidna, njmeɛ ɣa wr yuri dwin, ɣa wani meɛna s tmazirt-nneɣ iwin jjmaɛt n zeg qudra, jjmaɛt-nneɣ i qudra nsasa. Iwa, yemken nna ɣa nxelles ur. ونجيو عندنا، يا الوقت، حنا الوقت. Da teddu tnekkaft seg temdint. Nettat ay d-ittawin timelsa nna ra tels teslit. Ki tẓari ddurt, fa yessibɛula, wala tameɣra wala. Tawa da tẓari ddurt. Ɣur ayt isli, s ttawil ɣif-sen, ur ad tebdu tmeɣra ar s ugrin yiḍ. Da ssewjaden taxxamt g ra d iqqim isli xas netta, ar yiḍ n ukeččum. زايد يلا تسين. زايد يلا تسين. أنا المطرقة. مطرقة تسولا. عندهم يقفون، راه يحترموا هذا النمل هذا. Da ttweqqaren iwansa n tweṭṭuft, aya iga tamatart n usemɣer n ugama. Ussan-ad g ur tusi awd yan lhem, ussan-ad g munen medden fell-as, gan ussan meqquren g tudert n tmeṭṭut. Ussan-ad iqqan-tt xas ad tels, tesken timelsa d tɣawsiwin nna s tella da tettwarga. Irgazen la ssewjaden bulfaf n tasa ittlen s tadunt. على سلامتكم أسيدي، الله يرحم الوالدين. هكا كاع عليك. Isnayen gan imawasen n isli. Isli ass-a iga zun d sselṭan. Da ttustayen isnayen ger medden issnen leɛwayed, izḍaren ad iṣber, ferḥen s inebgiwen. Isnayen ay ra yasin tamassayt tameqqrant n tmeɣra. بسم الله، مسواك؟ لا، المسواك كتغيم، ايوا. يلا، بسم الله. يا بسم الله. شرطة نقدر. Asillef d wawal n teslit iqqan ad drusen kigan. Mqar nra ad tt-nesseḍs, iqqan ad tameẓ iman-nnes afad ad ur teḍs. بسم الله الرحمن الرحيم. Da tteddun yisnayen ɣer teslit, awin-as tirzifin nna as ifka isli. Ifeṭṭiwjen-ad yumẓen adɣar n titi n lbarud, zeg ma yettugdel-asen ssnaḥ. Da ur ixeṣṣa ad nẓir udem n teslit, ar ad da yezri yiḍ n ukeččum. Da teffer teslit ddaw yan liẓar ar tcetta imensi-nnes. Adday tečča teslit, da ttsujadent temɣarin ddaw liẓar, am unna yellan g leɛwayed. Di samuya tiyan dak lay zehṛen mellunya, bas tiyan qqen ayda temsaḥruy. Agensu n yan uduku da teffrent temɣarin yat tsegnit nna ixeṣṣa ad yaf isli, ur ta ikcem ɣer teslit. Ifilan n taḍuṭ illan ger iḍuḍan, da tteggan afrag ar tekksen tiṭ. Tameɣra-ya am kigan n umezgun n usayrar, tamezgunt tekcem g tayaḍ. Ddaw yat tifawt idrusen, iteggan iwetta i umussu, agensu n yiḍ n tnezruft. Igma-s n teslit ay d-iqqan ad ibbab tislit. S urar, irgazen n tawja n teslit ur da ttaǧǧan isnayen ad tt-awin. Ɣin ad asen-ttren ayenna ran, afad ad ten-sselkun. Da ssutren g yan g isnayen ad ig am temɣart ar iceṭṭeḥ. La yettqima baba-s n teslit kraḍ ussan n tmeɣra xas netta. Adday teqqima teslit g taxxamt-nnes, da beddunt leɛwayed n lḥenna. Isli awd netta ur ixeṣṣa awd yan ad t-iẓir, ar ad da izri yiḍ n ukeččum. هذا هكا نسيت يا. هذا هكا داير. صافي، ودا صافي. Da ttḥeyyalen isnayen yan udɣar g ra ad tsigg teslit, nnig qaḥ n medden. Ṣṣlaḥ n Nnbi. Ad s-nɛawed tayeḍ ṣṣbeḥ. Rad tettey teslit f taxxamt kraḍt tikkal afella n ulɣem. Icirri inin deffir-as iga tamatart n tarwa yegguten. Awd yan ur ixeṣṣa ad iẓir isli. La ittečča xas netta d yan g imeddukal-nnes. Taxxamt nna ssujden i teslit tella g ugemmaḍ yaḍen. Tameɣra tga yat g tersal n leɛwayed s ttyassnen iẓuran n teqbilt. Leɛwayed ɣur-sen atig d tmitar meqquren. Meqqar zlant tmitar-nsent g umezruy, da asent-ttalsen medden zeg tasut ɣer tayaḍ. Adday da ttmensun qaḥ medden, da ttawin s tuffra tislit ɣur isli. Da tt-id-ttraran adday isala ukeččum, ɣur ilin wass. السلام عليكم. وعليكم السلام. على السلامة مولانا. لاباس؟ بخير. مولانا بلادي. بخير. السلام عليكم. السلام عليكم. Tifawt, da tteddun inebgiwen, irgazen, timɣarin d imeẓyanen, afad ad sserɣuden isli. Netta, da sen-yakka lluz. بسم الله. الله يجعلها مبروكة إن شاء الله. إن شاء الله. بسم الله. بسم الله. الله يسخر مولانا. إن شاء الله. إن شاء الله. إن شاء الله يسخر مولانا، tarwa gis n iɛerrim. إن شاء الله. Ak ɛawna txdem, triyeḥ, tersut, tameẓ txeṣṣa tilifunat, ar tsawal, terxed men waraw. أنا صراحة غادي نشوف نتنا دان دنا نيشا اللي جان تمغرا نيشا. نقوم أشوف ما قعدت لحمايدة. إيه ديالي جنا صحاح ني الدولة. أين غاد نيشا؟ يسوى أين ناسي، بابيت نيشا نا، نيشا مغاشي. شان تخان تا، أتي البنا جان وطار. أي شتا شان يلغمان. Ar di taxan iqayaḍen-nnes. S urar, da tteqqen tislit ɣer mma-s n isli. Yat temɣart yaḍen ay da iteggan mma-s n isli, acku Yusef iga agujil. Tislit da teggar lluz i medden. Deffer, amulli n isli awd netta. اسمع، هنا تنض عين، هكا، سي كافوز من هنا. سي شمال، شوي، شوي. سي شمال، هكا، سي شمال. اللهم صل عليك يا رسول الله. هاتي. هاي قريب. انت يدي عزة. الناس هاي، هاي يربان. كل شيء. كل شيء. Udi yefsin iga tamatart n lxir igguten. بسم الله. أين من هذه؟ كيف غير تبغي أنت؟ انا وتم جا خديجة. شنو ما؟ لا، خويا، ريا سي جايبها. Asekka tifawt, da ittaɣul Yusef ɣer tewwuri-nnes. Maca ass-a, izreb ad yaɣul ɣer tgemmi, acku ass-a, ar sis iteqqel kra.